Халкьыни арайыл эйгьи водхьи, вахт абкӀынийле хъийгъа, архайн акьва бадалхьайле хъийгъа, ярабишин ыкӀар кӀелихана. Йишди увойка мани джуваббишихъаб гьаммаше деш къувват вохье. ХаӀбна Ватанна даӀвъий тамувхьана 78 сен быкырхьа. Анджах манчин гьувуйн ярабишин уцӀур асырбына цӀыцӀахьесын. ДаӀвъийн бала, кӀарна хабар, иттебын зиян гьидёвуйн хав гьассыр деш. Мани даӀвъийн миллионбишква инсанар гьалакавъу. Хивар, шагьарбы виранавъу. Манчин миллионбишква инвалидар, сипӀрер, етимар дюнйени акьвалхъа яратмишавъу. ДаӀвъий мысвалла, мыкӀалвалла турамишавъу. Манчихъа илдяккы, йишин миллет даӀвъийнче фашистаршиле гъамхьа хъигъечӀу. Няъасва ивви, ши хъубкуба вухьа, ши гьуджум деш гьавъу, ши къурамишавъий. Йишди миллетынид мани даӀвъе хаӀдын иштирак гьаъу. Хылехъа тифанг алябтӀас ваӀхаӀна адамершина Ватан фашистаршике къурамишаъас фронтехъа аркӀын. Авхуймыб хаӀм-йыгъ гьидяъу тылыл ишлемишивхьа. ДаӀвъехъа чуру, ниссе, хьынал, турсыбы, хьалибы, харан папахбы. Фронтехъа абкӀынинбишин хаӀппананбы сабкӀыл деш. Манбише джон джанбы Ватаныс багъышавъу, йишда ыӀмыр шадна, азадна ухьестиме. Манчихъа гора манбишда игитивалла кӀелевханаъас уккан деш. Вахтале вахталхъа раӀгьмат ахвилес уккан. Манбы кӀел хъаваляъас уккан. Манбишди хӀаӀкӀе укӀанас, эгьес, гьаъас гаф уккан. Йишди миллетынид менни миллетбише хьинне манке ыхьайн гьадисабы кӀелеханаъа деш. Гьар сен хиварше 8-ди, 9-ди майыл гъамувхьайни байрамни йыгъыс къассырийн йыгъынджагъбы ылгъечӀи. Йыгъынджагъбы мани йыгъбишис гьаӀзираъийн цӀетта хиварше алгъаъи, хъийгъа районни маркази. Мани йыгъбишил хиварше джони хиваршедын ветеранар, даӀвъийн гьувуйн зиянбы, йишди эскерашина игитивалла йикӀелхъа хъаваляъа. Ветеранаршихъа раӀгьмат ахвили. Хиваршедын гьайкалбы абырылхъа хъаляъи. Тылыл иштиракаъийн, Афганистан, Чечнял, Украин даӀвъе иштиракаъийн ветеранаршика гурушбы алгъаъа. Гъамувхьайни йыгъыс къассырийн бессмертный полк ылгъечӀи. Манче хиваршини администрацияни къуллугъчерше, мактабни маӀъаллимарше, ушагъарше, больницайни духтурарше, клубни, китабханайни, ветучастокни, почтайни ишчерше иштиракаъа. Манбишди хыле даӀвъил джони гьаптӀийн баба-дидершин шикылбы алхымишаъу эйхьи мани бессмертный полке. Мероприятие, посвящённое возложению венка и цветов к памятнику наших ветеранам Великой Отечественной войны в честь 78-й годовщины Великой Победы советского народа над фашистской Германией, считается открытым. Ассаламу алейкум, жители села и гости. Поздравляю вас с Днём Победы, Победы колоссального исторического значения для судьбы всего мира. С праздником! Через века, через года, помните о тех, кто уже не придёт никогда. Помните! В нём скупая слеза сторожит тишину. Вы о жизни мечтали, уходя на войну. Сколько юных тогда вернулось назад, не дожив, не допев, под гранитом лежат. Глядя в вечный огонь, тихой скорби сиянье, ты послушай святую минуту молчания. Берег на крутой, выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Это праздник, с сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. Манчиле хъийгъа хиваршенчин инсанар кьома къуллугъчершика сана бессмертный полк алгъаъас Рутулхъа гьавайкӀан. Гъамувхьайни йыгъыс къассырийн бессмертный полк цӀетта ылгъечӀи, гойне районни маданиятни ташкилатни гьаъийн митинг ылгъечӀи. Маъад Рутул районни хаӀрунгъе, мебни депутатарше ва садрбише ветеранар, джамаъат гъамувхьайни йыгъыка табрикан чахышбы гьаъи. Хъийгъа районни маданиятни управленияни ишчерше концерт гьаъи. Саджу мани маджлисбышква йишди ветеранашини дойыл къатсыр гьаъийн маджлисбы таме хье деш. Битын миллетын джегьилер сабайлема гьар сен саъэлес футболни турнир эхьа, ветеранашини дойыл къатсыр алгъаъи. Ини сене саъэлес цӀаӀхбишди миллетни джегьилер воднани маданиятын, ХаӀбни Ватанни даӀвъийни ветеранашис ва даӀвъий къавджуймишис къассырийн футболын турнир алгъаъи Дагъыстанни Республикайни муфтиятни ва спорт министерствойка санад саджиге, республикайни цӀаӀхбишди мизелни «Нур» газетни ва республикайни телевиденийни цӀаӀхбишди мизелни редакцияни кумагыка. Турнирна программа битӀал вохьена хьебни суракъа: цӀеттийн сура турнир ачмишаъий, кьоӀдъэсын гьивагийбы, хьебдъэста пайбы битӀалаъий. Турнир ачмишаъанкъа чахышбышква гьушунаъанбы миллетын вацӀан чӀакӀын хӀакимар, алимар, имамар ва спортсменар. Бес шатин сенин турнир ачмишаъанкъа чахышбышква гьушунавъуйн. Ассаламу алейкум, молодёжь, ассаламу алейкум, аксакалы нашего народа, гости. Много не буду говорить, я утром, когда открывали предварительный турнир, сказал, что это мероприятие нужное, мы и дальше должны провести вот такие мероприятия. Чем больше вот таких турниров, чем больше вот таких мероприятий, это объединяет не только молодёжь, а объединяет всех нас, цахурцев. Вот которые здесь молодые дети, которые наши вот здесь стоят, они видят всё это, и дальше они будут продолжать дело наших ветеранов, дело наших отцов, дедов и наши дела. Поэтому ещё раз вас поздравляю с таким хорошим мероприятием. Ассаламу алейкум, хош гелди. Уважаемые организаторы сегодняшнего турнира, дорогие ребята, участники, спортсмены, которые представляют наш цахурский народ. Я благодарю вас всех. Ассаламу алейкум, уважаемые братья. Очень приятно видеть, такой жамаат наших молодых братьев собрался. Честно говоря, проводили, да, до этого, братья, может, многие не слышали, не видели. Было два турнира проведённых. И, альхамдулилля, вот именно на этот сегодняшний турнир очень много ребят собралось. Всем баракалла огромное. Многие друзья, братья друг друга увидели, познакомились, кто не знаком был, тоже. Альхамдулилля, спасибо. Всех благ. Также другая сторона этого турнира — популяризация здорового образа жизни среди молодёжи, достойный пример для молодёжи. И, надеюсь, в дальнейшем будет только больше таких турниров. Уважаемые братья, всем ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Желаю всем мира и милости Всевышнего Аллаха. Честно сказать, то, что цахурская молодёжь — это один из самых отдалённых районов республики. Не каждый день встречаешься. Я знаю очень много цахурских братьев в Москве. Здесь было сказано, что приехали с Ростова. Здесь подсказывали, говорили, что приехали с Астрахани. На самом деле отрадно, что, несмотря на расстояние, братья собираются. Если спросить организаторов, основная суть вообще проведения этого мероприятия, этого турнира — это братство. Ибрагимов Бейдулла рядом со мной, самый активный ведущий. Спасибо ему. Спасибо своим ветеранам. Рагимов Назим. Рагимов Назим, он, к сожалению, подъедет к открытию, это закрытие мероприятия, сейчас ещё не успел, мы ему это передадим. Он будет выступать. Это председатель депутатов районного собрания депутатов Рагимов Назим Хаммагомедович. Он будет закрытие. Так, благодарственное письмо отправляется в город Челябинск Гаджиеву Эликберу Магомедовичу за реставрацию памятника селения Цахур. Также Гаджиева Вагава Магомедовича, тоже братья, они организовали реставрацию нашего памятника. Мы благодарим таких активных братьев наших, находясь далеко от Дагестана, от родины, вот таким образом они помогают нам восстанавливать памятники. На днях, вы прекрасно знаете, 9 мая был открыт памятник в честь ветеранов войны, селение Хиях. Спонсор этого памятника Мамедов Мамед Шахбанович. Спасибо ему. Давайте аплодируем. Гьар сенеква турнирее гьиваган командабы хаӀд хъехье. Турнирехъа адайлен командабы Ростовгъанче, Кизляр, Астархан, Бабаюрт, Рутул районенче, сабарабыд Магьачкъала шагьаренче. Са командабы джад деш хаӀд хъехье, хаӀд хъехьен турнирее гьелен пайбыд турнирее гьиваганмишис. Агар йихъийни сенмишее 10, 12 команда вухьахьене, гьайни шацийни, гьайни сенни турнирее вухьана 16, 17 команда. Турнирын до, йидж турнирыд къалхмышехьен гьар сенеква. Къалхмышехьен саджу до джад деш, къалхмышехьен турнирын гьазирлыгъбы ва пайбы турнирее гьивагайни командабишис гьелен. Ман пайбы, гьазирлыгъбы къалхмышехьенбы йишди миллетни бизнесменаршини кумагбишиква. Джегьилершин гележаг ыкканни, манбишди къийнийни, къийхъийни йигъни бален авхъаахъанни. Аллагьыс шукур, гьар сенеква маӀхбынбы хаӀппа вобунбы йишди миллетее. Джос, йишди миллетни бизнесменаршис, хаӀбна сагъол миллетни джегьилеришке ва ман турнир ташкилат гьавъийни садрыбишке. Ассаламу алейкум. Къийна ина Спарта стадионе, Красноармейск, Махачкала, уфтанын йишди джаванаше организовать гьыъин йикъешин футбольный турнир алгъа водун. Ман алгъайыл гьали къаттидкындеш. Манчис хеттанан зегьмет авуна, конечно, ишди жаванаше, дору Цахурский молодёжь организацие, къийгъаликинни ветеранский организациябише, Незир чодже Ахмедове, хемна зегьмет авув Айдын чодже, ишди чӀакӀымише, спонсораше, ишди цӀахбишди, зы текпа-текпа эйгьидеш мамиш, иншаллагь, газете эсим, до, сагъол варал вы эйгьи. Информационная поддержка гьини нишис мероприятие, и гыргын цахурский СМИбишин, газетайни, радиони, телевидениени, РГВК, ГТРК, нянесте гыргын сайтбы. Сагъол варал абини жаванашис. Гьайни сенин турнир ачмишаангъа, жуни гьишонайни чахышбише, цӀахбишди хиваршини херни имаме Эльдар Сулеймановее увойн жегьилершикле. Нагьудни лазимда, югда шас ишди жегьилершис сабы гьайнагьдуни йыгъбишил. Няъаеше санаб са жигехъа савайле, ишин муьгьуьббат хет хъехье, сана санкъус гурушбу эйхье. Гьуьрметлу каризин чожера, участники, болельщики, всех приветствую. Ина зы присоединиться экени благодарственный, шава Русланни увойнчилкъад, гиргимиш абим, суале абимшилкъад. Менни шагьарбишенче абимшилкъад, зас эсканан шоле спасибо большое. Аллагь шос амаш успех эйлен. Мишлешни хивни кенсевете увойн. Къийна гъамувхьана достивалла, ишин муьгьуьббат, табрикавъу жегьилер мани югни йыгъука. Ивгьойн сайиб сенмише вобна умуд, гьалеб хеппа савалес. Сегодня победила дружба. Я с первого момента говорил: дружба, мир, лучше него нету. Не должны отличать кто как. Главное, мы сегодня принимаем активное участие в этих мероприятиях. Поэтому я вам всем желаю, в первую очередь, здоровья, конечно, мира, благополучия каждой семье и также нашей молодежи, чтобы активно принимали участие во всех таких мероприятиях, друг друга знали, познакомились. И всем спонсорам, всем, кто поддержал это мероприятие, огромное спасибо. Также хочу сказать, никто, ничего не забыто. Манчиле хъигъа чахыш пишква хушунав има Незир Мухаммад Ахмедов, цӀахбишди миллетни ветеранаршини маданиятна харна садр, ва цӀахбишди хиваршини фонд «Инсанни» филиална харна Асадуллагь Рамазанов. Очень приятно сегодня видеть вас. Со всех городов России приехали в город Махачкалу. Проводим это прекрасное мероприятие в честь Отечественной войны, наших дедов, отцов, которые отдали многие свою жизнь на полях сражения и гордостью с победой вернулись на свою родину. Цахурар, гьурматка, муьгьуьббатка, айни мероприятиебишаб кизахас кьисматан бе. Ишди цахур миллетна сагъвалла вихьена, гьар не тяжелый варчака сагъвалла, саламатвалла вихьена. Эми кена хабар ишди гьама чинин чинака сагъвалла, шадвалла вихьес кьисматана. Сагагьна гидалын гёгъуй гёгъа. Мани гёгъуйныб илёзарав удеш садырбы ман турнир ташкилатаин турнир алаас ва гьувагъан командабы жегьилершин турнире гьивагас. Мани гёгъуйка иляккы турнир илгъычӀин бес нагьудни меннегада. Ман турнир къатсыр илгъайин игитершини доил, мыссыба мыкӀаба гьукумат къорамиш гьаъини фашистаршке. Манчихъа гора къийнийн жегьилериб мани игитершик сакӀылба акара вобумма. Сегодня у нас проходит турнир, посвященный памяти ветеранов Великой Отечественной войны. На данном турнире собралось 16 команд. С гор, с города, с Ростова, с Астрахани должны были поддержать. Ну, в прошлом году с Астрахани поддержали. Со всей России, по сути, со всех округов России. Мы приехали из города Ростова-на-Дону. Команда у нас называется «Самур». Мы все выходцы из села Мишлеш Рутульского района. Второй год уже приезжаем. Вот. Спасибо организаторам, что вот организовали вот такой турнир. Ну, мы сейчас вышли из группы в такой упорной борьбе. Правда, у нас в группе попался соперник с нашего родного села. Чуть-чуть, конечно, обидно было из-за этого с ними играть за выход из группы. Но это спорт, игра, как говорится, дальше проходит сильнейший. А там дальше поборемся, посмотрим, постараемся выиграть. Абиймы Мишлешни хивенче, капитан команды у нас, да? Они команда ксана абиймы, лап уфтана команда, играли хорошо, отлично. Очень приятно было участвовать в таком мероприятии. Конечно, турнире в дальнейшем будем участвовать и побеждать. Турнир гьайни сенин эс эйхье илгъычӀин лап уфтанда, югда, ахуйнмы саджу югун фыкырбы ва хушун гурушбы шас тарихыс гьаммашис. Вагъыйбы командабишин лап гужнадайи водунмы. Уфтанда, сана санкъука гьурмат авхъу. Гьайни сенин турнире амукана цӀеппина жига авхъуна командайн «Аттагъай», михьекбишди хивна. Кьобъэста жига авхъуна гимлетбишди командайн «Гимлет» ва донани. Хьебыдэста жига командайн «Цахурар». Манчиле гъайра турнире хайма гьакке гужнана вратарь, гьакке гужнана игрок. Гыргынмишис турнир ташкилатайни садырбише гьувоймы пайбы, спонсораше гьувойн. Гъам вухьайнмишис, гуджнанмишис пайбы гьеленмы вухьайнмы Дагъыстанни муфтийна муавин Агьмед Мугьаммадов, спортни министерствойна муавин Гайдарбек Гайдарбеков, Дагъыстанни муфтийна катиб Гьасан Магьмудов, цӀаӀхбишди миллетни ветеринаршини маданиятна хаӀрна садри Мугьаммад-Незир Агьмедов, ЦӀаӀхни дерайна хиваршина хаӀрна имам. Короче, чемпионат нормально, да? Нормально. Гьивагу имбе, йицӀы хыбле команда турнире. В финале Микик, Гельмец вышли, но чуть не повезло нам. Микик выиграл. Нормально. От души, без никаких этих. Ашбы ихьа деш, спорбы-карбы ихьа деш. Салам алейкум всем. Гьайин турнир лап уфтанан турнир ихьа, Абул. Гьайин это турнир гыргын цӀахур миллет, яни, это сплотился, все команды пришли. Гыргын командабы адыйнмы, лап уфтанан турнир ихьа. Даже гёгъийк авуб гьивагу. Гыргын адыйн командабышис сагъ ол. Я не первый год сужу на этом турнире. Ну, что хочу сказать, с каждым годом уровень турнира тоже растет. Я уже вижу команды, что прибавляют. Еще что, значит, по дисциплине тоже молодцы, очень дисциплинированные команды, никаких этих эксцессов, ничего, все аккуратно играют в футбол. Значит, ну, нас тут трое судей, играли на трех площадках, сейчас на двух играем. В общем, командам удачи, без травм, хороший турнир, и пускай в дальнейшем тоже они вот так собираются и играют. Молодцы, молодцы. Впечатление. Самое главное, молодежь играет в спорт, занимается спортом. Ой, ма спорт кусамам заниматься, макашака девка, мени писди хотя бы девка. Гьайинбы гьивагу, молодцы, машаллагь. Мачыка абатык улахкан мачыка. Амма гёгъий ихьее, не ихьее, дух ребят наших. Гёгъий ихьее, уфтанба гыргынджаб командабы гьивагуйнмы. Машаллагь. Югун гадебы воб шахъаб. Профессионал кинди, юба. Виджуб лап акар. Захъаб саат кинди, зы телефон яхасын батау. Гьамана йишин турнирни вывескачина объявление. Уфтанда зы ман яхыл гьаъасын йишди халкь, джамаат Россиялхъа. Гьасре шимди ацӀахъеджен, нахуб гьайни шимди. Закле зы хьинне маткадаки, машаллагь. Нахуб йишин молодежь, Аллагьыкын разым, къавджу вый. Гьар вуджар инаммиш хьес деш, ай сагъ ол. Именно йишди кьаӀсди даккяршини, йишди ветеринаршини, джони ишини уфтан посвятить дяӀвъийни турниршин. Гьам гьивагу, машаллагь, гьам шамакиму кӀыни ушахаша, манкар ахъаму. ЧӀекӀынмы джили шад вухьайнмы, зы хьинне набсар. Лап уфтанан турнир ихьа. Каждый раз кьисмат, аяту турнир организовать, шаке эйхьен поддержка шина даъасын, командабыд аллесынмы, в дальнейшем расширить, сыкӀыд югун турнирбы кьисматан. Маданиятни хаӀрни садри Незир Мугьаммад Агьмедове табрик авъу Алхасов Ибрагьим мани алгъайни турнирква. Вуджее гьайни ишбишква миллетын джегьилер санаб са джигехъа саъан. Джус гьувойна грамота цӀаӀхбишди миллетни ветеринаршини маданиятни дойле. Активное участие в футбольном турнире Цахурской долины в честь 77-й годовщины Великой Отечественной войны. Йишди баба-дидерше дяӀвъа гьавъу душманашка, мани дяӀвъээ гъамхьайнмы игитер хьинне, кьорамиш гьавъу йишда Ватан. Ши манбишин духбыше, хьаделерше кӀелихан гьидяъас вуккан, манбы гьаммаше кӀел хъаляъас, манбишин экӀвалбы. Шинаб гьаммаше гьазырба вухьес йишин баба-дидер хьинне Ватан кьорамишаъас, нехубе кьорамиш авъу Ватан йишди баба-дидерше. Ши гьаракат гьаъас ыккан махдун турнирбы алгъаъас, махдуни турнирбыше ши санаб са джигее саъа, йишди арее мугьуббатыква вухьес. Ваш вклад, личный вклад в объединение нашего народа. Мы братья. Если кто-то кого-то там зацепил, что-то не так высказался, большая просьба подойти, извиниться, пожать руки и дальше двигаем. Я от имени всех ветеранов Республики Дагестан благодарю организаторов сегодняшнего турнира, посвященной победе советского народа над фашистской Германией в Великой Отечественной войне. Это вы делаете очень доброе дело. Ма миннетдаривалла угъуна зы, шавай ман ташкил гьаъин мероприятие. Джаванашис, джегьилешис, йишин молодёжь цахурский, манбишис миннетдаривалла билдирмишам. Мубарак текин, вообще гьайни хуб сабы, геед хошда вод. ЙикӀен шад вод. Гьайна кары нахунес, гьавасыква кары ишлемишес, виджон манчис, миллетнемега гьавасыква кары. Яни зынар гьарна заке алада, гьарнар гьамахур зы хьинне фыкрашмиш Все астраханцы, Ростов. Мы, конечно, в следующем году хотели бы увидеть здесь и другие города наши, где проживают цахурцы. Иншаллах, в следующем году ещё лучше проведём это мероприятие. МаӀхбна хизан дешда, джони баба-дидерше мани дяӀвъээ иштирак гьидяъуна. Ши гъийна манбишди йиб гьаммашийни борджее вобунмы. Манчихъа гора ши йишди республикайн, гьукуматын, быкырни дуьнйейн авхуйни ветеринаршина гьуӀрмат гьувадже вуккан. Няъас ва увгьее, манбише ши фашизмайке, нацистаршике кьорамиш гьавъу, гьиваджийнмы.